Djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namaka tjinana sulivat. Malimali a kiljivak nua Cemas, izua icu a tja zikang, izua icu a tja varung a kinemenem­an, tu uri maka tjina semupu a kisaseljan tua mana sinivai nua Cemas a pazazekatj, a uri tja tuluin, a uri tja raluain. Saka imaza tua icu a Karatai, a uri tja supuin, imaza i tua 3 a sulatjan, imaza i tua sangasangasan a kai, a patju 14 a kai. Ayanga mun a mangulu a se Karatai, tima na pasekarak tanumun, aki inika mun a pinacucunan anga a paraljuay tua patjara a pinadjudjikan tjai Yisu Kristu? Pasemalavi aken tua namasan ngitalj a nu sinipagaugaw tua Tjaljaparavacan a Vavak. Aki mavan a nu pinasusuan tua pinenetj a kakudan? Aki manu mavan a nu linangda sa nu kasaluanga tua kai nua Cemas? Aneman anan a nu nguluan? Pai, timun a nu tjinagiljan, na kemasi tua Tjaljaparavacan a Vavak nua Cemas. Saka tucu aku azua uri nu sampiculan anga nua caucau a macuvung? A nu pinacalivatan anga a siselapay, katua paseljing aki namakaljavutan? Tjara inika namaya tua zua. Pai, nu pakaizuain mun nua Cemas tua Tjaljaparavacan a Vavak, sa papacunin tanumun tua sinimasan a kinudan, aki masan nu pinasusuan tua pinenetj a kakudan, aki manu masan nu linangda sa nu kasalu tua kai nua Cemas? Ti Apurahan, namayangata a namasalu tua Cemas, au azua saluan mavan anga a sinikamasan nanguaq nimadju. Pai, ulja mun a kemeljang tua zua namasalu tua Cemas a caucau. Mavan a masan tjaivilivililj ni Apurahan. Au a i tua Sisiu, makeljang a kemasi tjaisangas tua mavan azua saluan a uri sipakananguaq nua Cemas tua maljian nua caucau. Au mavan a siaivu tjai Apurahan tu uri paka tanusun a papumanguaqan a na qaljaqaljanga. Ayain tua na penakalevaleva a kai a pakasangas. Manasika azua namasalu a caucau, uri papumanguaqan a pakiseljang tua zua namasalu a ti Apurahan. Ayatua azua mareka caucau paparangez tua pinasusu tua pinenetj a kakudan, uri kuyacen nua Cemas. Ayatua namayatucu azua vincikan i tua Sisiu. A inika na kemalja pasusu tua sinivecik i tua pinenetj a kakudan a penuljat, uri kuyacen a mapuljat, inaya. Pai, makeljang tu neka nu caucau a uri makaya sananguaqen nua Cemas a namasan pinasusu tua pinenetj a kakudan. Ayatua namayatucu azua vinecikan. A caucau a namasalu tua Cemas sa pakananguaqi. Kivaljut, inaya. Aicu a pinenetj a kakudan, inika saluan a sinan qapulu, ljakua a paqulid a napasusu tua pinenetj a kai, kivaljut a masan pinasusuan. Ti Kilistu na makuyac anga masan tjutjen, sa tje paseqeljingin a kemasi tua pinenetj a kakudan a sinikuyac. Ayatua mayatucu azua vincikan, azua sinipacay a pitua kasiw a caucau, kinuyac a mapuljat, inaya. Ayatucu a macay ni Kilistu Yisu, ulja kisusu tiamadju a maljian nu caucau, sa sepaljavak anga tuazua sinipapumanguaqan tjai Yapurahan. Au uri tja saluan a mavan a sipagaugaw tua sinikiqeces a tjaljaparavacan a vavak, aya varung. Aicu a kai nua Cemas a sinivecik imaza i tua 加拉太書的第3章1到14節。 Aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, titjen kemuda itjen a kisamulja, uri kemuda itjen a pareljuay tua mana sinitulu nua Cemas nu aya. Aicu mavan a sinipasemalaw tjanuitjen, aicu a gemaugaw tua mana paseqeljing, gemaugaw tua kisenay nua Cemas, izua inuan aza tja kisamulja, titjen a sinzia a tja manguaqan, mavan a tja saluan, saka gemaugaw itjen tua namavavak nua Cemas. Inika itjen a kemacauan a vevek tua tja varung a kipalaing tua tja varung. Ulja itjen a na kipaqenetj, ulja itjen a na kipapaulingaw, ulja itjen a na remaljuay tua sinipasemalaw nua tja Cemas. Saka nu ika itjen a namaluljay, ulja itjen a na semupu a kisamulja a pacun tua aicu a tja sinupu, a imaza i tua Kalataya 3 a sulatan, imaza i tua 1 a kayan patju 14 a kayan. Kitja pulingalingaw tua uri sinipazazekatj nua Cemas a tucu a qadaw, aya ken a papupicul a tisun a tiaken. Titjen a mapuljat, ulja itjen a na manguaq tua mavan a tja kinasaluan tua Cemas, ika mavan a tja kinasaljinga tua tja kinacavacavan, aya ken a papupicul tjanuitjen a mapuljat. Maljimalji, ka inuli. 感謝領我們走在永生道路的聖靈，向我們顯明天父的愛，讓我們每天都能緊緊抓住主耶穌的應許，使我們珍惜這份得來不易的永生恩典， 每天每時刻享受與主同在的喜樂。奉主耶穌的名求禱告，阿們。Maljimalji, ulja itjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan, ulja itjen a mipicul, ulja itjen a na inulinuli, aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat. Maljimalji.